Ассаламу Ӏалайкум, вежарий. Дехьа-сехьара информаци малагӀа я хац шоана, дар аз дӀадувцаш. ДукхагӀа бола депутаташ, процентов 80 депутаташ против проголосовать даь хиннилга факт я шоана. Хьаарабаьхка хьаяьннилга, деррига адамага хьийста хиннилга факт я шоана. ШоллагӀдар, эггара чӀоагӀа со дог лоацаш хинна хӀама вай Ӏаьдала болхлоша фу дергда хьогӀ, да, балха валар кхераш, должносте валар кхераш, цар фу дергда хьогӀ. ДукхагӀчар дар, да, лакхача должносте балхачар дар хац сона, аш ша да, бля, латташ. Магасе круга тӀа лаьтта бола кагий нах я. Магасе лаьтта болаш бола вай ОМОН бар, СОБР бар, дехьара-сехьа кагий нах ба. Шоай да хьакхийца вола со, хьабӀаргадайнар аз дӀаяхаш, хьабаьхка болаш бола 26 регион Ӏаяьхка, яха, синца яьннаш санна колонна ма яр, царна духьал эттар. А 30-35 саг вар вай укхаза Магасе круга лаьтта кагий нах. Даб хьайста хинна хӀама хуле, цхьан гӀалгӀачоа дӀатӀакховде. Цхьа момент хьаяьнна хӀама хуле. До последней капли крови укхаза шун цӀий Ӏомахийтар мара кхы хӀама хургдац шоана. Хьаерзаяь лала почтен хьаберзабаь колонна юха ялтай. Цхьа колонна хӀирашкара Ӏайенна йолаш, хӀирий ба, ну, хӀирий хинна халтарлу царна юкъе. Спутник кӀира дехьа-сехьа латташ арми я цар. Шоай внутренние войска, шоай формаш дехьа-сехьа. Уж хьаберзабаь дӀавахийтаб. Уж объезда баха, через Экажево баха, через цига чура тӀехьа кагийча наха Ӏочубита бац уж вай Ӏаьдала болхлоша. Укх Ӏаьдала болхлоша царна латташ цхьа человек 100-150 кагий нах кхаъ ба со всей республики. Машенаш царна никъаш перекрыть даь, шоай машенаш кхоачаш, машенаш Ӏоувтташ, цига латташ бола кагийча наха хьогвенна хӀама хуле хьатӀаухаш кагийча наха машина чура. Цхьан зӀамсаго кӀай гранатаца хьавена-вена, багажнике тӀа хи я, маькх я, мерза хӀама я, яа хӀама кагийча наха, Даьла ший духьа йиш йола кагий нах. Шо Дала эшам, Дала раьза хилва шоана, из воша кагийча наха. Хий, короче, местное население хьожаш, Ӏаьдала болхлошка балхаш бан латташ, Ӏаьдала болхлой вайна тӀаийттаб. Алхьамдулиллахь, кипишевать деш, тӀачувхаш, гӀаржа гӀерташ цхьа саг вар. Единственное, из а деррига адам хьо хьакъалтбаьнна, эгӀаздаха, эгӀаздар дар адам, президент ва яхар цига хьатӀавенача хана. Дала хьакъала агрессировать деш, гӀаржа еш, цӀогӀа детташ цхьа хӀама да, Ӏохайша багӀаш боккхий нах бар, ура латташ кагий нах бар, латташ, зикар дар, къувсаш, едда да, е вирдаш дар, къувсаш, цхьаккха хӀама дар, алхьамдулиллахь. Таханарча дийнахьа цхьа хӀама бакъдар аьлча, цхьа геттара йоккха вай къаман ена вац даьр, вай къаман ена новкъарле даьр, динна чӀоагӀа зулам даьр вай къаман. И тем не менее, гӀадвахар, из хӀама хьабӀаргадайча, саг гӀадвахар дар. Как один человек, да, как один целый организм санна, е деррига къам хьаур оттар. Алхьамдулиллахь, духьал, да, гезик паника айенначул тӀехьа, из паччахь ва яхар цига вад эттачул тӀехьа, герзаш ура детта буманчул тӀехьа, духьал белхаш, кхалнах цӀогӀарт детташ, Дала дӀадахача я кхалнах е. Из герз деттачул тӀехьа цхьа кӀезига хӀама бӀаргадайна воацаш вола саг ма вад ма отте. Наоборот, из герз хьа ура детта буманчул тӀехьа деррига адам тӀададдар царна, шо мел кхерде дохке из вожа. Алхьамдулиллахь, алхьамдулиллахь, алхьамдулиллахь. Васхам волаш делкъ. Таханарча дийнахьа, таханарча дийнахьа сона хьабӀаргабайна болаш бола гӀалгӀай къаман этта болаш бола барт бий, хӀанзчул тӀехьа чӀоагӀа балар мара кхы хӀама доагӀаргда, везан Даьла. Грамм переживать де дезаш, грамм из хӀаман мухьам е доагӀа дехьа или ежа хӀама дац шоана, вежарий, цига хинна боацачарга хас, цига группера дукха хинна ма хиннабий цигача. Видео хӀама кхоссаргьяц, фотографи хӀама кхоссаргьяц, цхьа хӀама дергдац. Цига хинна йолча ситуаци аз просто дӀаяхаш ва. Дала аьннадале, хьатӀабаьхка боккхийча наха, дунен тӀа хинна доацаш дола хӀама, цига мел лаьтта болаш боккхийча наха хьатӀаухаш, Ӏаьдала болхлошка. Дала раьза хилва шоана, шу мо дола къонахий, укх къаман Дала эшам дола таханарча дийнахьа, тхоай даьхалга, зря даьхар дацарга бӀаргадайна, тхона шу мо дола къонахий, укх къаман шу долга хайча, тахан паргӀата дала йиш йолаш да-кх тхо, яха боккхийча наха къамаьл хьадеш, иштта дӀаийха момент, дӀаийха боккхий нах ба, иштта моменташ я шоана цига ераш. Алхьамдулиллахь, везан Даьла, Ӏоводача хана дунен чӀоагӀа Даьлагара дуӀа деш, везан Даьла, зулама лорабе балар, везан Даьла, ер ма хала далар цига, ер ма хала далар, керташ чуца йоацаш уйла яр. Ӏокхаьчача цига кӀалхара дола хӀама бӀаргадайначул тӀехьа, цхьа хах, яӀни, са паргӀата даьр са, алхьамдулиллахь, везан Даьла. Ер ба-кх ер барт, ер да-кх ер къам. ХӀанз Дала укх къаман яхь йоацачарех кхал ма Ӏа боацачар даь долаш да къамаьлаш дий, ай, укх къаман нах биса бацар, 50 процентов нах вӀашагӀкхийтта бар, ер хургдар, е къамаьл деш хиннадий, шун къамарга чу тӀехка санна дий, тӀехка санна тахан эттай таханара ситуаци. Оаш мел дийцар мишта да хац сона, алхьамдулиллахь, тахан укх дунен тӀа мел волчунга бӀаргадайтад гӀалгӀай къам. Е цхьан кулга тӀара пӀелгаш санна, хьа вӀашка тӀа Ӏа цхьа бий хьахам пона тахан. Алхьамдулиллахь. Цхьа сага духьале еш дац, е, ай, особенно, тем более нохчашта грамм претензи яц, къамаьл да, дац, шеко яц, хӀаман вежарий долга претензи вай къаман цхьацца болча наха. Царга из да аьннад, царга из бӀаргадайтад, царна из ховш да. Дала ший коа боал пусть мо болаш ба нах, кагий нах, в любом случае, мухьама лорале. Подстрекатели же массахана хана-хана хургба, царга ла а ма дувгӀа. Вай боккхийча нахага ладувгӀаргда вай, хӀана аьлча, вай дукха хана денз хьадоагӀаш да из, боккхий нах вай къаман корта ба. Кегий нах вай къаман дегӀ да. ДегӀ доацаш бола корта бургат санна ловзабергба, корта боацаш дола дегӀ хӀаман пайдана дац, дӀа кхолладала мара. Цудухьа, Дала ший сий долчунга, кегий нах, тахан из дийнахьа цига чу адама тӀаэтта болаш ба Ӏаьдала болхлой. Дала эшам долда шо. Дала ший барт цаӀ болба, везан Даьла. Дала ший накъа тӀа чу мо дола кегий нах вай Мухьаммад пайхамара уммата, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, вай къаманна, вай къаман мел долаш дола тайпашта. Дала маьрша йойла шо, Дала аьттув боаккхалба шо массане.